Пирерал фин дуьзгуьн яни? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Аллагь Тааладиз гьамд хьуй, чаз Мугьаммад пайгъамбар ракъурна, عليه الصلاة والسلام, чи дин рагъ алай югъ хьиз, ачух баян гана дуьньядилай фенва, صلى الله عليه وسلم. Сад лагьайди, пирер лагьайла, яни тарар, къванер, тепеяр, дагълар, ваъ, ам гьелбетда гьавамвал я, диндикай туш, ни лугьузватӀа, ам Аллагьдални ва Расулдал вегьенвай буьгьтанар я, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ам диндикай туш. Адакай рахазва чун салигь инсанар, хъсан инсанар, Аллагь Тааладиз мукьвал инсанар, Аллагь Тааладин авлияяр, пайгъамбарар, асгьабияр ва гьадалай агъуз инсанар ва вири мусурманар. Ибурун сурарал физ жедани? Са шакни авач, сунна я мусурманрин сурарал фин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фад-фад фидай тир, гьанал фена лугьудай тир: ини галай муъминриз, мусурманриз салам хьуй, чнани квек агакьар хъийида, Аллагьдивай чаз ва квез саламатвал тӀалабзава лугьуз, дуьаяр ийидай тир гьабуруз. Яни Фатигьа, Къуръан ва хийир-дуьа, рагьмет тӀалабдай тир Аллагь Тааладивай гьабуруз. Эвела асгьабийриз диндин чирвал авачирла, сурар фитне тахьурай лагьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди сурарал фин къадагъа авунвай тир, ахпа икӀ лагьана: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. За квез къадагъа авунвай сурарал физ, гила вач, ада ахират рикӀел гъизва квез. Ва гьакӀни загьидвилиз куьмекзава, яни ахиратдиз герек авачир шейэрикай яргъал хьана, ахиратдиз гьазур жедайвал, тарс жедайвал. Има итимриз я, сунна я, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай кӀвалах я, сурарал мусурманрин фад-фад фин, амма папариз фин тавуртӀа хъсан я. Зайиф махлукьатар гьанал фейила, метӀер гата шехьиз ва яки маса амалар ийиз, гунагь кӀвалахар ийиз хьайила. Эгер хабар кьуртӀа, Аллагь Тааладиз дуьа авун патал гьинтӀен хъсан инсандин сурал физ жедани? Ваъ, шариатда ахьтин шей атанвач, гьарам я. ЧӀехи фитнедиз рехъ ахъайзавай рак я. Ва إن شاء الله чна далилар, субутар кӀелда. Ва амма кьенвай инсандивай тӀалабун, гьелбетда, диндай акъатзавай ширк, куфр гунагь я. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ва гьакӀни шариатда ихтияр авай туш, гьарам я гьинтӀен хъсан инсандин сурал зияратиз яргъал сефердиз физ. Ва и кӀвалах Абу Бакр, Умар, Усман, Али ва муькуь сагьабийрилай хьанвай кӀвалахар туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурнавай, чирнавай кӀвалахар туш. Ибн Аби Шайбади Мусаннаф ктабда риваят ийизва, Абдуллагь ибн Умар тир сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, гьадавай хабар кьур вахтунда, ТӀур дагъдиз фидан лагьайла, ваъ, фимир лагьана. Ихьтин гьадис кӀелна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдав чиз ван атанвай: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Ибадат ва капӀ авун патал пуд мискӀиндилай гъейри сефердиз, яргъал рекьиз физ ихтияр авач. Меккада авай Масжидул-Гьарам, Мединада авай Масжидун-Набави ва Ярусалимда авай Масжидул-Акъса мискӀинар галачиз. Ва гьакӀни имам Агьмад, Насаи ва имам Малик вичин Муватта ктабда риваят ийизва: Абу Гьурайра ТӀур дагъдиз фена хтайла, Абу Басра лугьудай сагьабидиз акуна, Аллагь адалай рази хьурай, лагьана: вун гьиниз фенвай? ТӀур дагъдиз фена лагьайла, икӀ лагьана: ваз зун фидалди акунайтӀа, вун фидачир лагьана. И гьадис кӀелна: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Ибадат, капӀ авун патал пуд мискӀиндилай гъейри сефердиз физ ихтияр авач. Меккадиз гьажияр гьаж ва умрадиз фена ва Мединадиз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин мискӀинда капӀ ийида лагьана физвайди я. Вучиз лагьайтӀа ана ийизвай са капӀ 1000 капӀунилайни хийирлу я. Масжидул-Гьарамда ийизвай капӀ 100000 капӀунилайни хийирлу я. Мединадиз фейила кьулухъ, капӀ авурла кьулухъ, ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин, Абу Бакр ва Умаран сурал фена, зиярат авуна, салам гана фейитӀа, Аллагь Тааладиз хуш кӀвалах я, саваб кӀвалах я. Абдуллагь ибн Умар лугьудай сагьаби, Аллагь адалай рази хьурай, сефердиз фидайла ва сефердай хтайла фидай тир. Гьатта Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурални яргъа сефер кьуна къвез ихтияр авач. Бязибуру лугьуда, Ибн Таймиядин гаф я ам, ва гьадалай виликни лагьанвайди я чи умметдин алимри. Фикир це, имам Малик 179 лагьай йисуз дуьньядилай фенвай, ва ал-Къади Ияд 544 лагьай йисуз дуьньядилай фенвай, Шафии мазгьабда авайбур Абу Мугьаммад ал-Жувайни ва Ибн ал-Асир, Жамиъ ал-Усул ктабдин сагьиб, Гьанбали мазгьабдай Ибн Батта ва Ибн Акъил ва масабур. Фикир це, имам Малика вуч лугьузватӀа. Ал-Къади Исмаила Мабсут ктабда риваят ийизва, имам Маликавай хабар кьурла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал къведа лагьана незир кьунва. Имам Малик лугьузва, сурал къведа лагьана незир кьунватӀа, атун тавурай. Эгер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин мискӀиндиз къведа лагьана незир кьунватӀа, яни хиве кьунватӀа, атурай лугьузва. Ахпа и гьадис кӀелна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьанва: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Пуд мискӀиндилай гъейри сефер кьаз ихтияр авач. Фикир це салафрин фагьумдиз. Гьафиз ан-Навави ва Ибн Гьажарани Сагьигь Бухари ва Муслимди авунвай шаргьда Абу Мугьаммад ал-Жувайнидилай атанва риваят, гьарам я лагьай. Ибн Къудамади Мугъни ктабда риваят ийизва, Ибн Акъила гьарам лагьайди лугьузва, яргъал сефер кьуна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал фин. Ва Ибн ал-Асира вичин Жамиъ ал-Усул ктабда лугьузва хьи, гьарам я яргъалай сефер кьуна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал фин. Гьафиз Ибн Гьажара Фатгьуль Барида лугьузва, Къади Ияда гьарам лагьай тир яргъал сефер Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал. Ва гьакӀни гьарам лагьанвай алимрикай ас-Санани аль-Ямани, رحمه الله, 200 йисалай алики чемиш хьанвай. Субулус Саламда, шаргь Булугъ аль-Марамда лугьузва. Фикир це, умметдин алим тир, индидин чирагъ тир, ас-Сайид Сиддикъ Гьасан хан аль-Гьусайниди 150 йис вилик дуьньядилай фенвай, رحمه الله, лугьузва, гьакӀа сефердиз физ жеда лагьайдалай кьулухъ ахпа лугьузва: بخلاف السفر إلى زيارة القبور. Амма сурарал, гьи ятӀани хъсан инсанрин сурарал физ жедач. فإنه لم يقع في زمنه ولم يقر أحدا من أصحابه. Амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم девирда са чӀавузни хьайи кӀвалах туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурай туш, сагьабийри чирай амал туш. ولم يشر في حديث واحد إلى فعله واختياره. Са гьадисдани асгьабийриз лагьай туш, флан сурал фена, гьанал дуьа ая, ва яки зияратдал алад яргъал сефердиз. ولم يشرعه لأحد من أمته لا قولا ولا فعلا. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزور أهل البقيع وغيرهم من غير سفر ورحلة إلى قبورهم، فسنته التي لا غبار عليها ولا شنار فيها هي زيارة القبور من من دون اختيار سفر لها لتذكر الآخرة. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди хьанвай кӀвалах, чаз чирнавайди, мукьвал сурарал фена, гьабуриз рагьмет тӀалабун, гьабуриз салам гана, рагьмет тӀалабун Аллагьдивай, гьабуриз дуьа авун. Гьабурувай ваъ, гьабуриз дуьа авун. Гьа им я суннада атанвайди. Ва Бухари ва Муслимда риваятнавай машгьур гьадисар авайди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: Ягьудри ва хашпарайри чпин арада салигь инсан ва яки пайгъамбар дуьньядилай фейила, гьанал бина ва мискӀин эцигзавай тир. Ахпа лугьузва: أولئك شرار الخلق عند الله. Абур Аллагь Тааладин вилик виридалайни шар, зиян махлукьар я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди дуьа авурди Аллагь Тааладиз икӀ лагьана: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Я Аллагь, валай гъейри ибадат ийизвай бут, гъуцӀ ийимир зи сурукай. Ва Аллагь Таалади адан дуьа кьабулнава. Пара гзаф фикир гудай тир адан сур хуьн, анал фитнедиз ават тавун патал. Ва амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кӀвал, мискӀиндин къене хьун месэла, амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم девирда авай тушир. Абу Бакр, Умар, Усман, Али, сагьабийри мискӀин чӀехи хьурлани, а кӀвал мискӀиндик кутур туш. 80 йис алатайла, бязибуру авурди я амака. ЯтӀани Умара رضي الله عنه мягькем цал авурди я. Ва Умар ибн Абдулазиза رحمه الله 80 йис алатайдалай кьулухъ вад пипӀен, яни кьибле кьун тавурай, Кябедиз ухшар тахьурай, фитне тахьурай лагьана, рак пенжер авачир мягькем кьакьан цларал кӀевурди я. Гьа гьакӀа 700 йисан къене садазни акур туш Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сур. Гьа цал аваз мадни цларал кӀевурди я. 881 лагьай йисуз и къене авай цал чкӀана акурла, чарасуз, алимрихъ галаз меслят авуна, абуру кьве цал хана къенез гьахьна. Гьа чӀавуз гьахьурла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин, Абу Бакр ва Умаран сур акуна. Чиликай са кӀус хкаж хьанвай, кьилив къван гвай сур тир Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин. Гьадан патав Абу Бакр Сиддикьан ва гьадан патавни Умар ибн Хаттабан رضي الله عنه. 700 йисан къене садазни акунвачир сур. 881 лагьай йисуз кӀеви хъурди я къенин къал къадалди. Винел падни кӀеви хъунвайди я, цлар пенжерарни авай туш. Кьакьан цларал кӀевнавайди я. Я тӀаваф жезвай туш, я патав агатна садазни аквазвай туш. Гьатта дуьньяда авай пачагьар фейитӀани садазни акунвай туш. Къенин къал къадалди. Вучиз? Фитнедиз рехъ ахъай тахьурай лугьуз. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьа авур тир: Я Аллагь, зи сур фитне тахьурай. Ва Аллагь Таалади адан дуьа кьабулнава. Има Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сур я. Има асгьабийрин фагьум ва амал я. Има диндай физвай мусурманрин амал я. Амайбурун сурар кьилди зиярат ийизвайди лугьуз, гьанал физ дуьа ийизвайди лугьуз, ва бязибуру Аллагьди вичи хуьрай, гьанал физ ширк, куфр гунагьарзава диндай къастиз, тӀавафар, къурбандар тукӀуз ва гьабурувай тӀалаб ийиз, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Бязибуру шикилар чукӀурзава Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сурун шикил лугьуз, ам тапарар я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурун шикил, ва яки адан чуруйрин чӀарар, алукьнавай пекер, кӀвачин къапар, яракьар, са шейни амай туш. Ни ава лугьузватӀа, сенеддал субут хьурай, тахьайтӀа тапарарзавайди. Инанмиш жемир, 1400 йисалай пара алатнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин шейэр асгьабийрив гвай тир, абуру масадаз садазни ганвай туш. Гьатта рекьидайлани чпихъ галаз сурун къене эциг лугьузвай тир. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мубарак инсан я. Вични, вичин беденни галукьнавай пекерни, عليه الصلاة والسلام. Амма исятда амай туш. Ва табаррук авунни вичиз хас я, صلى الله عليه وسلم, мад садазни. Са асгьаб, субут асгьабийри авур туш ахьтин кӀвалах. Има ачух-ашкар субут я хьи, ам Пайгъамбардиз хас я, عليه الصلاة والسلام. Тек са сагьабидилай атанвай риваят я, сефердай хтайла ва яки сефердиз фидайла салам гуз къведай тир. Ва ам ихтияр авай кӀвалах я, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай кӀвалах я. Амма фад-фад атун къадагъа ийидай тир Медина агьлиди. Асгьабийри авур кӀвалах туш, Абу Бакр, Умар, Усман ва муькуь сагьабийри авур кӀвалах туш. Али ибн Аби ТӀалибан رضي الله عنه хтулриз аквазва са инсан фад-фад салам гуз къвезва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал, эверна икӀ лагьайди на вучзава. Лагьана хьи, за зиярат ийизва, салам гузва, икӀ лагьана. Мад къвемир лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, куьн гьинаватӀани, куь саламар, салаватар зав малаикри агакьарзавайди я. Ахпа икӀ лагьана, вунни Андалусда авай, Испанияда авай инсан сад я лагьана. Яни малаикри агакьарзавайди я. Яни къадагъа авуна, им я салафрин фагьум ва амал. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьудай тир: لا تجعلوا قبري عيدا, зи сур сувариз элкъуьрмир, элкъвез хквез къведай. Ибн Рушда лугьузва رحمه الله: дуьзгуьн кӀвалах туш, фад-фад къвез адан сурал салам гузвайди лугьуз, зиярат ийизвайди лугьуз, мискӀиндиз къвезвай хьиз, дуьа ва капӀ ийиз. Ва эхирдай лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанай: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Я Аллагь, зи сур валай гъейри ибадат ийизвай бут, гъуц ийимир. Имам Маликавай хабар кьурла, къариб инсан гьар юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал зиярат жедан лагьайла, лагьана хьи, ам диндикай туш. Фикир це, Мединадин имам тир имам Малика эхирдай адаз и гафар лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьанва: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Я Аллагь, валай гъейри ибадат ийизвай гъуц ва бутриз элкъуьрмир зи сур. Имам Къуртубиди лугьузва رحمه الله, ирид лагьай асирда яшамиш хьанвай, лугьузва: بالغ المسلمون في سد الذريعة في قبر النبي صلى الله عليه وسلم فأعلوا حيطان تربته. Ва эхирда кьван. Яни лугьузва хьи, мусурманри, яни вичелай вилик хьанвай алимри, асгьабийри, табиинри, таби табиинри гзаф фикир ганвалда Пайгъамбардин суруз, عليه الصلاة والسلام, инсанар фитнедиз ават тавун патал кӀевнавай тир лугьузва. Сад лагьай асирда яшамиш хьанвай Умар ибн Абдулазиза رحمه الله вад пипӀен цал эцигнава, Каабадиз ухшар тахьурай, гьадакай кьибле кьан тийидайвал, мискӀиндин къене гьатайдалай кьулухъ. Яни сурухъ элкъвена дуьаяр тийидайвал, сурук галайдаз ва яки Аллагьдиз гьанал. Ва эхирдай лугьузва: حتى لا يتمكن أحد استقبال قبره. ولهذا معنى قالت عائشة رضي الله عنها: ولولا ذلك لأبرزوا قبره. Мягькем цларал кӀевна, яргъалай агат тежедайвал сурав. Гьа и манада муъминрин диде тир Аишади лагьай тир: асгьабийри Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сур ачухардай тир, виридаз аквадайвал, амма кӀвалин къене кӀевна. Ва Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه цлар мягькемар авурди я. Адалай кьулухъ 80 йисар алатурла, Умар ибн Абдулазиза رحمه الله фитнедиз ават тавун патал ракӀарар, пенжерар квачир, мягькем цларал вад пипӀен бина эцигурди я. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа абур акьуллу инсанар я. Гьа авам инсанар фитнедиз ават тавун патал. Има Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сур я. Амай инсанрин сурар, гьелбетда, физ, гьанал дуьаяр ийиз, ихьтин кӀвалахар авуна жедач. Фитнедиз рехъ ахъайзава, ширк-гунагьдиз рехъ ахъайзава. Эй чирвал авайбур, киш жемир, рахух и месэлада. Бязи инсанри жезва лугьуда зияратар, зайиф, мавдуъ гьадисар кьуна ва са бязи алимрин гафариз килигна, رحمهم الله. Амма а риваят Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ахварай акунвай Билалаз ва лагьанва: Зи сурал ша. Лугьузва Гьафиз ибн Гьажар, رحمه الله, мавдуъ кьиса я, яни гьакӀа туькӀуьрнавай, хьанвачир кьиса я. Тамаш Лисанул Мизан ктабдиз. Ва имам аз-Загьабиди лугьузва: мункар, дуьзгуьн хабар туш. Ва амма а хабарар, имам Маликавай хабар кьурла, дуьа ийидайла, сурухъ элкъведани кьибледихъ, имам Малика лагьанвалда: сурухъ элкъуьгъ, им тапарар я. Им буьгьтан я имам Маликал, им риваятнавай кас Ибн Гьумейд. Мугьаддисри лугьузва хьи, имам Малик акунвай туш адаз. Гьатта имам Малик акунваз хьайитӀани, Абу Зуръади лугьузва хьи, тапрукь инсан тир. Лугьузва и кьиса риваятнавайдикай Салигь ибн Мугьаммад ал-Асади лугьудай алимди, رحمه الله: ما رأيت أجرأ على الله وأحذق بالكذب منه. Аллагь Тааладал адалай буьгьтанар вегьизвай, тапарарзавай инсан заз чидач. Ва гьакӀани Ибн Гьиббан ва масара алимрини гьакӀ лагьанва. И кьиса риваятнавай иснадда, ва гьакӀани и кьиса риваятнавай иснадда, санадда алимриз, мугьаддисриз чин тийизвай мажгьул инсан ава. Ва гьакӀани бязибуру лугьуда, имам Шафии, رحمه الله, Абу Гьанифадин сурал физ гьанал Аллагь Тааладивай тӀалабдай тир. Имани буьгьтан я, имам Шафиидин девирда ахьтин кӀвалахар авай тушир. Багъдаддиз атайла, ахьтин зияратдин сурар авай тушир. Ва гьакӀани и кьиса риваятнавай санадда мугьаддисри кьабул тийизвай инсанар ава. Абурукай сад Макрам ибн Агьмад я. Имам Даракъутни лугьузва хьи, رواياته كذب وموضوع, ада гъанвай хабарар, риваятар, тапарар мавдуъ я, гьакӀан туькӀуьрнавайбур. Ва гьакӀани и кьисадин санадда Умар ибн Исгьакь ибн Ибрагьим лугьудай кас ава. Алимри лугьузва, мугьаддисри, لا يعرف, адан тӀварни авач, чизвач ам гьим ятӀа. Ва гьакӀани и кьисадин санадда Али ибн Маймун лугьудай кас ава. Гьафиз ибн Гьажар, رحمه الله, имам Шафиидин риваятар вири кӀватӀурла, гьана идан тӀварни авачир. Ва имам Шафии, رحمه الله, адан ктабрай чаз чизвайди я, ада сурар вине кьун, им еке фитне я лагьана яргъал ийизвай тир ада. Ва вични дуьньядай къвенвай инсан я, رحمه الله, Пайгъамбардин, асгьабийрин сурар акунвайди я, санани риваят атанач хьи, абуру сурал фена Аллагьдиз дуьа ийиз. Ва гьакӀани Абу Гьанифадин сухтайрилай риваятар атай туш, Абу Гьанифадин сурал физ дуьаяр ийидай тир лагьана. Ибн аль-Къаййима лагьайвал, има ачух-ашкар таб я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьанва: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد، اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Я Аллагь, зи сур валай гъейри ибадат ийидай гъуц буьтуьниз элкъуьрмир. Аллагь Тааладин ажугъ ва хъел еке я а инсанрал, чпин пайгъамбаррин сурарикай мискӀинар туькӀуьрнавай. И гьадисдин бедекай Гьафиз ибн Ражаб лугьузва, رحمه الله: وقد اتفق أئمة الإسلام على هذا المعنى. قال الشافعي، رحمه الله: وأكره أن يعظم مخلوق حتى يتخذ قبره مسجدا خشية الفتنة عليه وعلى من بعده. Заз дакӀандай кӀвалах я инсандин сур вине кьун, ам фитне жеда гьадаз ва я хьи гьабурулай кьулухъ къвезвайбуруз. Ибур я гьадисар, ибур я Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гафар, асгьабийрин амал, фикир ва фагьум ва алимрин гафар, رحمهم الله. Имам Бухариди риваят ава, Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه марф тӀалабдай дуьа ийидайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин имидиз эверна гьадав дуьа ийиз гудай тир. Ва лугьудай вичи: я Аллагь, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم авай чӀавуз гьадан дуьадал чна тавассул авуна вав марф тӀалабдай тир, вуна чаз марф ракъурдай тир. Я Аллагь, чна гила Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, ими тир Аббасан дуьадал вавай марф тӀалабзава, ва Аллагь Таалади марф гудай тир. Фикир це, Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه, и умметдин Фарукь, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сурал фенач ва лагьанач Пайгъамбардин хатурдай, ва чан алай салигь инсандиз эверна дуьа ийиз гана. Идакай машат авач. Ва гьакӀани Аллагь Тааладин гуьзел тӀвараралди тавассул жеда, дуьа жеда чавай. Ва гьакӀани жуван хъсан амалралди. Месела, я Аллагь, фулан кӀвалах вун патал авур тир, гьа кӀвалах авурдай заз и кӀвалах це, ва я хьи залай гъил къачу. Жеда гьакӀа. Ва амма а риваят Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم патав атана, вилериз акун тийизвайди дуьа тӀалабун, гьамани чан алай инсандавай тавассул, яни дуьа авун тӀалабуниз ихтияр авай далил, субут я. Ва эхирдай чна гьар кпӀуниз текрарзава: إياك نعبد وإياك نستعين. Чна анжах Ваз ибадат ийизва ва анжах Вавай куьмек тӀалабзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. ТӀалабдайла, Аллагьдивай тӀалаб ая, куьмек кӀан хьайила, Аллагь Тааладивай куьмек тӀалаб ая. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: الدعاء هو العبادة, дуьа ибадат я. Ва чунни келима шагьада гъанвай мусурманар я, Аллагьдиз гьамд хьуй, أشهد أن لا إله إلا الله лагьанвай. Яни за шагьидвалзава авач лагьана Аллагь Тааладилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, وأشهد أن محمدا رسول الله, ва мадни шагьидвалзава Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин элчи, пайгъамбар я лагьана. Яни халис рикӀив тек Аллагь Тааладиз ибадат ийизва Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гваз атанвай пак тир шариатдал. Аллагьди чун динда факъигь авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.